Sengap, Sengap, yang kuda ngigel. Bukan pilkada ada sing matakon. Duurné bos, seken beténé ragu, Bu. Sing, sing. Kan cuma cang nangun nyemuh gabah kan. Tahu misi kleng di kanan. Kalah, kalah, kalah. Ale-ale. Foto malu sebelum tampil. Musuh. Dewasa. Lu mana si kotak ada lu. Akhiran. Madi, Madi. Nyejo. Ngejawa. Wah, hebat. Mone ajak ke Beji ini ada nak makemit di jero. Sebenarnya aman di jero, ga niki tiang maan kejadian gitu. Onya ke pura, jumah sing ada nongosin. Lah, ilang kurenan timpalé. Nah, astungkara yang dini di Beji aman jadi kiasan. Da bes kangin nggih, nak dereng pragat témbok penyengker niki. Yang pragat niki bin pidan undangé raga mai tenang gén. Tuan sponsorné CS bedo tuh. Jeg pokoknya nasi belindung, lindung mabejek, udang. Nah, apapun yang ada di sini akan kita lindungi. Mudah-mudahan sesuai dengan undang-undang yang berlaku. Tuh. Yé, terima kasih Pak Jokowi sudah hadir. Paling apa kursi, tiang paling alih kursi ugané dah. Dia nak kedéng. Nah, kudiang mana kénkén no. Ia cara undian berhadiah di balik coba lagi, Bu. Buat lah aja ulah-ulah. Ini siapa di misi angkul-angkul kéné sih, bén batis di balik kena. Tapi tiang untuk semua niki ring semeton tiang sareng sami ring Cengolo, pamekas ring Pak Dé tiangé, ring Bapak Dé tiangé, Bapak tiangé niki nak gampang, ané nuénang CS Bapak, Pak Bos. Nak makejang wénten ragané to. Makanya tiang ajak ragané uling pidan, bekenal ajak ragané, Bapak Wénten, gitu. Pada tiang kan Pak Wénten parah. Jeg terus tiang Bapak Wénten. Nggih, tiang, gitu. Dan tiang alih Bapak ané nuénang CS, Bapak Wénten. Nggih, tiang, gitu. Bener tuh orang tiang. Ternyata Pak Wénten loh. Makanya mangkin wénten paica saking Ida Betara, membangun beji, membangun jalan untuk kebersamaan kita tentunya, bukan untuk siapa-siapa. Makanya niki nak luung tongosé. Mara tiang lu berpikir nak nungkak bin bedik né. Mai ke ditu, wes luung jalan jani né, pidan kan kejang cupit. Ini ba kejang luung lan upapira jak makejang ké ibu-ibu. Itu né bu tiang matakon, luungan jalan, kén jalan raya di Cengolo. Nak diakon. Mik, mik, mat, mat. Ini pegat-pegat, mik, Madi, Madi. Tukar, tukar, tukar. Nih, apa, apa? Tiang mara neked dini, pada pun mulih kaju, tok, tok, tok. Neked diselip supak kumis dajané pecalang. Sok, sok, cek, cus, mapamping. Luar biasa. Neked dini bin nungkak beri. Mun kénkén nyidang pragat, pang nyidang dalam jangka waktu singkat, astungkara nyidang majujuk. Iki yang demen. Makanya luar biasa, nepukin ibu-ibu ké. Héi, Sengap, Sengap, yang kuda ngigel. Bukan pilkada ada sing matakon. Ada besik matakon. Ini kan Ngap menang, kalah Ngap. Nah, sing kéto. Kalah menang itu kan biasa, yang penting hari ini kan kita bersama-sama. Da sanget-sanget nah. Iraga nak bora ini kena leluhur pidan. Apapun jalan kita ada buah pilihan. Apapun jalannya, sebuah pilihan. Ada pilihan madagang, madagang jemak gaé. Iraga pilihan ngigel, bakat ke politik jemak gaé. Bin ja ngigel lantas payu. Nah, kanggoang kleneng jemak bin. Klenengné jemak bin. Nah makala nak ngorang pih, tiang bekendel dini pih, nepukin ibu-ibu marok. Wah, hebat-hebat ibu-ibu di Cengolo to. Mapunduh goyong. Ané lingsir-lingsir, pasti mapunduh lingsir-lingsir. Nah, ortané nyambung. Yén ané lingsir, ajak né cenik, pasti sing nyambung ortané, ajak né cenik-cenik, mapunduh kéné. Ortané kéto ba, éh, ada bondrés nih, Ci? Ah, Ci, aku nonton. Bondrés siapa sih? Sengap, ih, Sengap yang kalah itu, anjir. Gitu. Né cenik, ngortané. Ané maumur dasa, maumur sia, kéto ba satuané. Oto khusus ini minum udah jané to. Yén ané maumur dasa kéto satuané, yén ané maumur solas 17 tiban, 20 tahun, lén klék di mana ke kuliah, pasti mapunduh. Jadi ini masih ada anak SMA nih, rata nih, ané nganten-nganten mara lah. PKK PKK né mara nganten, mara di PKK, ortané kéto ba. Ih, kuda panaké jani né. Béh ngah cucu. Yén ba ané maumur 50, mapunduh padu 50, lén ba satuané di baris ketiga ané 50-50 umurné. Lén satuané kuda ba asam uraté. Kuda gulané. Yén kanti ada lebihan kén 50, ané maumur 70, 80, mapunduh paturu to pasti to. Mapunduh negak ortané kéto, nyén timpalé nu idup. Karena usia to yén ané suba liwat kéto, kanti umur 90 kanti 100, ajak ngorta sing masaut-masaut. Kéné. Ajak mabalih cerbi sanyut, jangan dipejeng mabalih kéné melengok kéné. Bu, napi kata dah, gitu. Mentah masaut cepok. Ci nyén, gitu. Nak ba pikun to. Makanya nak umur kadang-kadang membatasi, tapi di tiang antara ibu-ibu luar biasa. Kenapa driki madan Beji Taman Sari? Oh, luar biasa. Beji itu tempat mengalirnya air. Air nika sira, nak luh. Makanya dalam sastra Jawa kuno disebutkan, luh nika artiné luah. Luah nika artiné yéh. Artiné nak luh nika adalah yéh. Makala asal nak luh puas, pasti mayéh. Yén nak muani puas dan mayéh itu to. Makala nak pesu peluh, pesu yéh. Ngaé loloh madasar ban yéh. Yéh tukadé membah ke pasih, yéh di pasih menék pertemuan yéh mabet nika madan pertemuan antara yéh dengan yéh, dadi luh dengan luh, makelo-makelo kabaos luh-luhan, dadi loloan. Ini dasar nih. Karena konsep iraga di Bali nak sing dadi mengecewakan anak, tapi yén tiang nyatuang kira, nak tiang nyatuang kurenan tiangé. Yang driki lén. Natural punya. Tanpa skincare lah. Ada nih skincare beberapa yén kurenan tiangé, jeg, wih, aktif to skincare. Semengan lén. Tengai lén, sanja lén, tetep jenengné klau. Wanibi ngrejang pas Manis Kuningan, béh, mua putih, baong selem. Sanggul barak jeg cara rangda tepuk. Mun kénkén nak mua gén magebeg terus to. Mua gén putih, baongé makatkat né selem né. Begitu masanggul barak. Wih, mabaju keren, warnan bajuné pink, kamen ungu, selendang kuning. Ba cara céndol akisa tepuk. Pasti cara céndol tepuk. Wéh, kéné ba ngrejang. Éh, ngrejang pertama di Manis Kuningané ngrejang. Wéh, nak odalan di Pura Balé Banjar. Langsung girik-girik nak ujan to. Di Balé Banjar ngigel. Terus girik-girik di belakang kanti nésék témbok. Jeg beneng betén pelangkirané ngigel kéné. Sing nyidang makipekan betén. Beneng betén pelangkiran, sing tawang pelangkiran misi tabuan. To buin ajak bunga emas kosék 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 jeg samrak tabuané kayang rejang samrak. Bin jepné bin pindah. Mangkin mamendak, mangkin mamendak Ida Betara pacang tedun mamendak. Bin kurenan cang milu. Bu ampunang sareng kéto ang ajak timpalné. Ai yang nak bakti jak betara bakti. Ia ké nggak masalah terus. Aba dupa. Terus live TikTok mara beliang HP to. Wéh, terus, "Hai guys, kita ngayah di Pura Puseh guys," kéto ia. "Kita lagi mamendet guys. Guys, waktunya ngayah guys," kéto ia. Sing dadi ngemaang dupa di HP né, cokloh dupané kéné. Muané, bin nolih HP gén bungutné kemik-kemik terus. Sing nota suba dupané dijol, sanggul timpalné bakat cucuk dupa. Orang makudus nas timpalné. Orang nak bena raga ngabetang teknologi nak kéto jaman jani makala berbijaklah kita bermedsos. Tapi yén tiang lakar nyatuang kurenan pedidi, yén sing satuang tidong beneh. Yén Abing menékan duén anak beténan. Né, Biang? Hah? Sing nyang aba nasi sén mai raga masangkaya? Né Biang ané madagang lemahan né. Hah? Ada hati-hati bu Biang kaya raya masangkaya ini nih. Nyang aba nasi ba mai. Éh, jam dasa ba mulih pules kujang madagang binjep. Duh, kéto anak lingsir. Jam kuda buka mani Biang. Gara-gara mabalih ci Biang libur, amat hebat ci Ngap. Aduh, cara dadong cang jumah. Éngkén. Gara-gara cang ba dadongé buung madagang. Dadi kéto. Kalah ba telah cuma cang ongkos dadong. Ini bangkrut ia to. Ci sujatiné sing kalah. Éngkén. Tapi to besik kuang ci. Apa? Suara. Waduh tuh. Tante, Tante, apa kabar? Sehat? Ci orang ci tante. Tante Sabrina. Éh, ngujang Ci, mai ke Cengolo ortaang ci kurenan ci ortaang ci dini. Men nyén ortaang. Yé, ngujang dari Daripada kurenan timpal ortaang, kan lebih baik aku ngortaang kurenan pedidi. To kan beneh ci kan satuang ci. Amat pikir né kurenan ci to seorang wanita ngujang ci ngortaang kurenan ci dini, ci ingat kesuksesan laki-laki ada perempuan dan wanita hebat di belakang seorang laki-laki. Wanita akan menjadi seorang ibu. Ibu. Apa? Insan budi utama yang melahirkan kita. Tulangku terbentuk dari air susumu. Darahku terbentuk dari kasih sayangmu. Wahai engkau Biang dagang nasi. Dan kuahmu terbentuk dari itu cairan yang kau lablab. Tuh, jadi sing cang koyong nasi semuanya. Nah, kayak sing kénkén jadi sing makan ba siapin lawar jak prajuru. Busan Bapak ben Pak Dé. Éngkén aliang lindung. Dan Pak gitu. Oh, ci demen lindung masih. Iya. Cang demen kan Pak Dé Wénten. Cang demen masih. Paling Dé, kapah kal ngaliang lindung. Oh, wénten Pak. Oh, alihang wak di uma kéto ia. Oh, cang sing kéto. Kal teleponan jadi cang kan ba akrab. Yé. Cang ajak Bapak panakné. Hah? Pak Dé. Panakné Pak Dé? Iya, panakné Pak Wénten, Pak Gedé. Ah. Duh, to kan ajak cang luung-luung. Serius? Iya, ragané pengembang bisnis properti. Wih. Cang masih nak bisnis seniman, cang nak jual beli masih. Oh, jadi ada apa ci? Jual barong beli rangda. Dong ngujang barong ci adep. Yén cang ajak Pak Dé nak biasa tepuk di Rénon sedang bisnis ngurusang tanah. Tepuk Pak Dé di Rénon. Ah. Pak De gitu. Sudah Aji, oke Aji. Ada pengawalné sing ngenah. Nyén? Aji dén témbok. Ada jenek éndép, selem. Ci awak sing ngomong. Ya, itu macem-macem to, préman asli pidan kléwang kauyang. Jani tawang apa uyanga? Apa? Kleneng. Dadi mangku. Iya ngiring to. Makané ibi to langsung kerauhan di jero. Dadi bisa? Surit. Dijahit halus. Kadén cang timpal Naruto san to. To Aji nak kéngkéné, apa ulung ap gitu. Nyak ulung kagét yang to, Aji. Padahal sakti. Sakti. Tapi demen sama. Kalau koné biangné kal ngangkit ajak konggék. Dadi ngangkit? Melep-melepan di nyanyi aja. Aji mana, Aji mana? Ini, ini. Kéto sing ngenah. Karena tegahé. Sing patuh jak warna. Aji mana, Aji mana? Kenapa Aji selem doang? Kenapa? Ah, Aji to buka bisnis di bidang furniture, ngirim-ngirim barang kerajinan. Itu kan mamuilék. Bener. Ragané bakat sémprot kén tukang. Mang Ading lah gaé nyémprot. To Aji paling baik to. Dé, dija tepuk cang jak selalu ngap. Di warung nasi tepuk ngap. Aji, makan makan. Aji main. Serius? Yé. Éh, lekan iban ci lekan terus ci bayahina. Makané ugané ajak makan di Rénon ketemu cang jak Aji jak Padé. Aji begini. Ji, baik Aji. Ampun ampun. Oké, doang. Oh, né mahal cang. Wéh, né seken né. Bukan yang Ji, yang dia Ji, kéné yang dompétné masih. Padahal sing misi pis. Mun kéngkén? Pang barés gén ngenah. Ngéyong ngéyong betawan cén cilin boliu cin lau ragané tenang tenang. Melan kéngkén? Oh, bang pilkada lu kéto. Kuda telah? Yang telah masih 4 lah to. 4 juta. 4 miliar no, 4 juta kadén ci meli bangkung aji 4 juta. 4 miliar. Miliar makané. Tapi tetep ci sombong. Oh, sombong itu wajib to. Karena idup dadi, di matiné nyidang sing sombong. Bener. Di idupé nyidang sombong berbagi kepada orang. Kenapa? Apa yang kita tanam hari ini akan diingat bukan sekarang tapi di kelak di kemudian hari setelah kita meninggalkan dunia ini. Oh. Yén jani ada sing nak ngurung. Saja. Jani orang yang sok sengap sombong né semani besuun né. Bisa aja. Pidan jani né ngaé beji né ada sing nak inget? Oh, sing ada nak inget. Yén ada nak inget ané jani 100 mukal sing nak inget. Bener. Bos sekian lama. Mara. Inget péh prajuru jaman taun nguni nguni ngaé beji. Nyidang beji né luwih. Baketo nyén ajaka megaé prajuru? Oh, Bapak Dé. Ah. Wénten ragané, wénten. Ragané aja. Satua kayang doné, nak misi balih-balihan, misi jogéd dua, misi bondrés. Up, nyén bondrésé? To sengap, sengap ané cén, ané tén kalah to. Nyén ajaka, to céléng uli di Banjar Wangi to. Langganan biang dagang nasi di gang menang angin to kéto. Aduh. Tapi nak seken to, makané cang nyatuang kurenan kan nyak karena cang lah kurenané. Maksudné? Iya yén cang lah kurenan. Dadi satuang, dimang kurenan lén bakat satuang. Bener saja aja. Cara ci sing mungkin nyidang nyatuang kurenan. Nyidang, kurenan ci sing lah. Nah dini ngalih kurenan. Nyorin seken-seken. Éh, halo. Men jé Mang Adé ngaba mik imitasi kéné. Oh, kemukaan dé pang pas sinyal, kemukaan. Oh, kéto sinyal. Ah. Né ci ngempetin sing. Ci ngempetin né. Oh, salah. Ah. Mang. Nah. Imunisasi ya, imunisasi sana. Itu alit-alit. Oh, lincah-lincah alit-alit. Lincah-lincah. Makané cang gedé ajak kena cang ngigel mai ka Céngolo to. Pang man nyén nawang man ngalih kurenan dini. Wah, dong ngalih kurenan. Dadi dé. Jek ci ngalih kurenan répot. Dadi bisa répot? Boros. Maksud ci? Men konén jani ci ngamah kan duang piring, duang piring. Kurenan buin duang piring ngamah. Salah ci. Sing duang piring cang ngamah. Kuda? Ané nyata nawang kuda porsi cang ngamah tawang ci? Nyén? Biang dakon. Biang, nasi biang. Né lénan unyu meli biang, beli nasi 10 ribu. Biang, beli nasi 8 ribu. Nambah gorengan buin telung tali biang. Teka bocah. Péh, né bos uli Kerambitan. Biang, nasi biang. Kuda Dé, dua. Ji dasa ji dasa, apa ji dasa? Ji kuda, selaé. Ji séket meli nasi ia. Nambah gorengan biang. Kuda? Duang tali. Nuk nuk duang dasa. Yén cang mani mabelanja kemu sing kéto. Yén. Yang, céléng ukud. Langsung jang nur piringé to. Nuk ada ci madaar nasi selaé-selaé nuk to yén cang biasa. Guling ukud di tiga lalan cang makan ting kain lebih guling di 75. Satu porsi 75 kan. Ah. Cang sing. Yang DOD. Guling. Ji kuda? Ané kuda bang Pak Ngap? Ané ji 60 tapi ané 75. Ukud. Hebat ukud ama ci. Ukud. Ketep-ketep. Ah, kena ci dong lagas. Aduh, ci sing dadi kéto, tapi saja yén ené semetoné di Cengolo demen cang mai to. Nggih. Demen ramé semetoné to. Iya, da macem-macem gumi Cengolo né, gumi Jenggala, gumi yang luar biasa né. Maksudnya? Iya, dinilah peradaban-peradaban kuno terjadi. Makanya di gumi Beda né gumi lengkap né. Gumi Beda né lengkap. Gumi Beda né gumi lengkap. Apa ada di Beda? Contohnya? Iya, cara menang kaja, liwat mulai bulé kaja, grubuk, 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 dadi gumi Gubug. Oh, saja ini Gubugnya gedebuk-gedebuk yo. Jalan ini bolong-bolong. Ba mulus jani. Ba mulus. Ba mulus. Iya, ngelodang. Cengolo. Ada artiné? Sing nawang, yang sing nak dini, takoné to ngudiang, cang takoné ci artiné. Lodo iya ganggo. Iya, ganggo. Nang enang. Tongos kéné suud nanusin. Apa? Lengis. Oh, di Bengkel. Oh, ngajanang Bengkel. Tapi tongos melali ada tongos melali baru kok né. Dija? Di Gubug, di Beda. Masa? Tongos rekreasi gitu di ngajan. Dija to? Né di Pantai Cinta. Oh. Pantai Cinta. Oh. Ini di Cing. Tadi out sih bungut ci. Pangkung Tibah. Di Pangkung Tibah. Ada cinta. Ayo, Mak, makin siap nih. Nah, nah, nah. Nggih, semua, Pak. Nggih, Bapak. Pak, niki. Tiang Pak wénten. Oké, tiang Pak Bos, jangan. Pak, mriki, Pak, mriki, Pak. Sing nas, Pak. Sing nas, Bu. Ya, ya. Bahaya nih. Bapak ngaturang né. Bapak emang ya? Ajak okané, ajak Pak Dé ngaturang né, ajak Nduk. Man pis né. Mahan padum samas. Oh, liu cang samas, kang keyboard samas, ci samas. Sing sama sekali sing man. Ci no metakon pipis, dija ci ngigel né. Iya kan cang bang bener biaya make up, uang. Nah, kén da nyatuang kéto sing juari, nyatuang kéto jak Pak Dé. Iya cak, yén ci kangidé pipis apa sing sekan ci ngorta dini? Sing. Serius? Cang bang orang jak Pak Dé. Da, da, Pak Dé. Usan begitu, Pak Dé. Niki pangap. Udah, udah, ampun ah. Tiang niki nak ngayah, pidan tiang driki ditolong oleh semeton di tiang driki di Cengolo. Di tiang masih uli pidan biasa ke Cengolo. Rahmigo to ajak cang uli pidan to. Di Cengolo. No. Mencah to pasti. Dija mencah. Dija tongos mencah. Jangan. Cang metakon jak panitia, é? Nggih. Bapak panitia, tiang kal ngenceh, ring dija ngenceh. Oh, dini ada WC gitu. WC umum. WC umum ené tongos ngenceh misi kloset kéto. Apa misi kloset WC umum? Umum niki. Di belakang di glinjeng ngenceh, not. Lemo ditu ngenceh, cicing ditu ngenceh. Terus WC umum ada di telabah, ada ditu. To, makané cang bingung né. Né jalané dini, di kamar mandi sing ada, dija carané ngenceh. Makanya nak melukat to ten sih nak melukat sambilang kamar mandi, jeg saru, jeg ngenceh, jeg langsung ia pengelukatan to. Ten sih nak di pasih mememan langsung menékan ngenceh. Éh? Jeg saru di cerét, melukat langsung, kal di tebén langsung sulup, sulup, sulup. Jeg bisa kayak ngenceh sih lo mina. Tapi bersih nak pengelukatan. Pengelukatan. Iya, nak kéto nak melukat to. Maka dini manik tinggal dini lukat ibu. Cang sing. Iya, dini melukat. Dadi kéto. Iya, telu melinggih dini. Telu sané melinggih. Ya, telu melinggih. Pertama. Mandi beténan. Oh, ya telu. Oh, itu baru pan bayu itu melinggih beténan. Awak ci. Ci, itu melinggih beténan. Musan cang ba man muspa di Beji. Nggih. Né kan makin ada perumahan dini. Oh. To utara di Beji. Setungkara yang di tiang lain di Bragina tiang nunas niki kal. Adi nunas ci. Nunas merta pang nyidang meli mani kapling-kapling dini. Di Pangkung Tibah ajak meli mudah kok to. Kuda? Satu pakét di 32. Langsung nyidang nongosin. Dadi mudah kéto, dija-dija jani di ngecang BTN 150, 300 to. Mahal to, ya di Pangkung Tibah ba langsung pragat ngeroras né baru gunung. Meli di rong telu to. Itu BTN to masih ada. Pes mah. Masa kremasi ci cang to. Men daripada ci hidup sing la guna. Maksud ci? Men saja ci sing la guna hidup, da nang aliang iba kurenan. Men cang nah makeneh kal ngalih kurenan, nyén nawang wénten driki kal ngalih sentana. Nah, ngajak ci ba kéweh yén ci anggona kurenan. Ibu mesaut di belakang Bapak ya. Jen. Wénten ngalih sentana, ada Gus kalau sing ci apa kéto ya. Oh, cang ba taén béda kéto ke Besakih. Tangkil ke Besakih. Ci ke Besakih tangkil. Tangkil, bagian nepuk ibu-ibu ngajak panak, kita pecegek sajan. Oh. Uling di Tabanan koné. Hah? Uling di daérah apa adané, Kemetug. Ibu né tahu. Merajuk mendaur kéto. Kenapa Ibu, tiang Kemetug kéto. Aku uli joh. Di Tangun Titi. Oh, pak jat tiang. Niki oka nggih. Céwék-céwék kakalih nggih, ngalih sentana tiang kéto. Tiang Bu nggih, ten ja raga apa nak lén nyang ngon tiang kéto. Di Besakih ci gedong. Besakih gedong lah. Pas di Pedarman sing? Sing, di Penataran Agung. Oh, yén ci ke Besakih biasané di Pedarman malu. Oh, Pedarman. Agung. Apa Pedarman ci? Pasek. Pasek? Pada berarti jak cang. Ci Pasek. Iya, ibi kan odalané to ci. Sing ke Besakih. Ke Besakih. Tanggal kuda? Tanggal 12. Pada tanggal 12. Masa? Serius? Jam kuda ci berangkat? Jam 7 uling Kerambitan. Pada jam 7, jam kuda teked ditu? Jam 10 teked ditu. Pada jam 10 lebih. Sembahyangé tengah 6 soré. Jam 11 ba sembahyang. Nak di Besakih di soroh Pasek to nak liu ajan nyama Pasek ingat. Cang sing ditu sembahyang. Men ci Pedarman Pasek dija sembahyang? Di Pandé. Eh, lemah lengeh ci né. Ada unduk raga soroh Pasek sembahyang ci di Pandé. Men di Pasek bek to. Di Pandé kosong, ugan to kema cang. Eh, tan roh nak di Pandé, nu mangku pasti tan roh nu poci to. Mangku Pandé metakon ajak cang. Hi, Kak Sengap kéto, nggih tiang kan Pasek nggih. Ampun uli merika déh. Ampun ja bek sajan. Tiang driki nggih sembahyang, belum lengok mangku kéné baan cang. Bangun dulu. Pun driki Kak Sengap kéto. Memantra cang. Om Pakulun Paduka Betara Ratu Bagus Pandé, sampaikan salam-salam Ida Betara Pasek. Tiang iriki, mesaut Ida. Kéngkén? Heeh, kéto. Betarané mesaut? Sing, mangkuné. Kéto ben cang alih cang. Kema nak ke Pasek malu kéto. Buung cang muspa. Ayo ke Pasek. Sing, jumah. Ada jumah. Uling jam 6 to sing man-man mabakti to. Tapi nu yén ci ke Pedarman biasa ngaba aturan kebogan. Oh, pasti, jumah cangé odalan di Kuningan kurené kebogan. Eh, dua ke kebogan. Wah, kuren cangé juara satu lomba nguyak kebogan. Adi nguyak kebogan? Ia nak ia ngaba kebogan sok kében, mulihné ngaba kebogan tegeh kéto. Betelah buah anak daar. Yé, engsap, metukar kéto ia. To biasa to. Kuren ciné. Kuren cangé, makanya kuren cang ke pura pingetin baan cang PKK. Eh, tapi jani pasti luung kebogan kuren ciné. Jani tegehné 120 lah. 120 tegehné. Boné kebogan tegehné nyuun kebogan boring. Kebogané 120. Boring ada lempuyengan cang nyuun. Ada kéto. Men kuren cangé mesanggul yén to baang nyuun sing nyangket. Oh, pidan taén ngaba sok kében kéto jeg nyangket sok kébené langsung buka langsung sanggul. Kayang aturan misi sanggul jani cang. Ci karena ci sayang jak kuren ci. Cang nyuun kéto, kuren cang ngaba HP, bukan, selfie-selfie terus kéné. Cang nyuun cang jak kuren. Sing bani jak kurenan. Apa gén isin kebogan ci? Genep. Nah apa? Oh, iya cara dini di Céngolo kari kebogan nganggén buah-buahan kari nggih. Buah. Buh sing nu zaman jani to, nu katrok to. Dija-dija nak kebogan mawadah buah, pala bungkah, pala gantung, pala ramat kéto isiné Ngap. Jumah cang buah apa jani ada di warung to anggo, cara jumah cangé Pocari Sweat beten. Beduur Pocariné? Larutan. Beduurné? Yakult. Oreo mejéjér. Beduur Oreoné? Marata misi Pop Mie. Eh, yén misi buah-buahan, mangkuné pasti mantrané mantra pala bungkah, pala gantung, pala ramat, kéngkén carané mantra. Om patram puspam toyam gandam satam kesama sampurna kéto pidan. Iya karena onyo misi buah-buahan pala bungkah, pala gantung. Jani nak gampang, apa jani ada kéto aturang. Jumah ci kéngkén? Cang dadi mangku, cang biasa ngaturang. Nyén mangku? Cang mangku sing aku misi mangku misi ci ben. Lu kéngkén ci matur? Om pakulun paduka betara, jeg kleneng kleneng pang las ci gaé. Makan gaji buta ci ngoyong. Kéngkén nyén kleneng ci? Tusing kleneng dagang és né. Oh nah, cang jani. Om pakulun paduka betara manusanira angaturaken sarining upasedana. Menawa hana pakulun paduka betara kekirangan ion tubuh hana pwa sira manusanira angaturaken ikanang Pocari Sweat. Menawi pakulun paduka betara mengalami sariawan, bibir pecah-pecah lan panas dalam, iki larutan penyegar pinaka jalarané. Menawi pakulun paduka betara wénten leleh, niki wénten Yakult campur sareng és rajas lebih nikmat dan lebih jos. Menawi pakulun paduka betara maduwé bala putra makabéhan, ana Oreo jangan lupa diputer, dijilat terus dicelupin. Ana pwa sira hyang betara hamaduwé kanang para bala putra makabéhan, sentana, juru canang, juru surat, juru sapuh i ratu sareng nedunin meriki ring kayangan Ida Betara. Menawi leleh masandekan dumun, katuran sajeroning sané mawasta niki wénten Pop Mie. Kerauhan mangku istri sampingé. Wah, Kéné mangku, damuh, damuh, damuh. Kéngkén, eh? Nyén ngaturang né, nyén ngaturang né. Kéto, jeg kuren cangé titiang, titiang, tiang. Jeg ené turang. Ngaturang Pop Mie. Yéh angetné, yéh angetné. Ada ené beneh. Tiang nira nyeduh kéné Pop Mie. Seduh, seduh, seduh. Jeg kuren cangé ngaba termos, jeg mangku seduh. Jadi cis ya, Mé? Men mangku istri, seduhné kerauhan. Aduh. Adi ci ba pesu, cang konén raga nyatur. Dija ada Pop Mie? Eh, nak sing ada Pop Mie. Sing ada, sing ada. Maju, maju. Ni stand mik anggo geno kéné sebenarnya. Sing ada Pop Mie. Apa alé ci? Alé ci? Pasti pragino kadéna gabah nih. Sing mangku, sing mangku. Ah, kita beda. Hijau dong, hijau dong. Ah, udah tuh. Ngomong. Aja kayak cang kesian. Cek melengong ya. Si Dono kudu. Kéngkén? Cang konén pragat nyatur jangan seneng. Adi ci semu pesu? Bok kelebat. Kelebat kéngkén? Makita pesu saja nih. Coba apung renang ci semu pesu. Karena apa biyen masuk, biyen pesu, biyen masuk. Hi, aduh, hi, jijik. Apa kena ci ngordang? Nih, lekan adi ningalin nyamo tuh. Nih, seken jeng ngaé bondrés misi teta, téndo seken, gayoran seken, sound system misi subwoofer. Oh, tinggal aja nih. Duwurné bos seken, betené ragu, Bu. Kéngkén? Yén jumah cang nangon nyemu gabah nih kan. Sida ngewalék nih aket misi do terpal daripada jumah kang kibot itu. Ngayah puan tawang ci, kadén ci nyak jumah yo ngayah. Ongkoné ngayah di Buahan, ngigel di Kuala Lumpur. Adi joh sajané ngigel di Kuala. Cek ngomong ci mah beled. Adi joh sajané ngigel di Kuala Lumpur dah kenggelan. Ngigel nak di Kuala Lumpur maksud Kapuk itu maksudnya di luar negeri. Sing. Eh, sing, sing, sing. Oh. Nah, bo, bo, bo. Yén mati mik jambi cepot, cek sabatan langsung. Ya, biar pedih, mangadi cek sabatan langsung. Oh, padahal luwung sound system, adi bisa mik kéné apa? Adi beli, Pak? Ngoperasian jelék. Lima. Sing, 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 asal sing ci nyambat, aja mah adi pegat. Eh, cik, nggih, nggih. Nah, cang ini ngoyong, Pak. Itu tuh, buka, buka. Buka ngoyong. Ah, tuh. Liwat. Ini dibuka. Obak Cina, eh. Cang mulih. Ini mulih. Ayo. Oké. Lu kejang tongos, sing dadi tongos. Cik, cik, satu, cik, apa? Cik, cik. Iya. Nak ci oré nang ngigel, makanya masih mending. Kéngkén? Dini ngigel, Panjul, jadi igel-igelan kéné. Ih, sing, sing ida. Ugané ngenteg linggih, padudusan agung di pura, sing si bondrés. Di Jawa ada padudusan agung. Di pura puseh ci ugané to. Cicing gitu, eh. Ke pura puseh cang to kebakaran. Nah, tepuk cang melepuk andusé. Wih, padudusan agung pura nih. Adi sing misi ngalih bondrés gitu. Ada di pacak itu, leksek langsung ke gong pindah aja. Cang do makeneng ke mau suci, tas. Kéngkén? Mamiut. Mamiut. Cek ketek-ketek pasang, cek sabat aja, cek angin, kan? Cek dikit. Saja. Sabar, nak gending mamuit, sabar. Mamiut. Sabar, Cik. Nih, nak bot aén masih ke mekremasi. Kéngkén? Nih, pemain keyboard. Pemain keyboardé. Bot aén mekremasi tuh. Adi tahu, Cik? Mak pidan cang nelpon Pak Wakil, Pak Dé Dirgo. Hah? Mon Pak Dé, tolongin jep nih, ada di pemain keyboard yang mati. Pang idang man diskon, bang diskon. Nah, bayah 20 kan nggak kurang, Pak, gitu. Oh, berarti 20 kan mayah? 20 mayah, maré mayah 10. Hah? Di pas nunjel sing belunasin jak keluargané. Terus? Iya, nuliang, makanya kéné pun sibak langsung. Sanga gelar ya. Gelar, no. Apa kéné? Cek, cek. Oh, ya. Berarti asal yo ngomong pedas dia kalah. Tadi gitu. Cek. Hilangin suara terus. Cek. Bawa, bawa. Ya. Cek. Foto. Bisa tolong. Itu macam-macam tuh pemain drum cang tuh. Bener ya pemain drum tuh. Nanti gitu. Lah banyak alat ya bon tuh. Tik tik aja ya. Ini banyak luung nih memang. Cik, cik, satu. Cek si. Dua, cek dua. Satu kalah. Dua menang. Cek. Satu kalah. Dua menang. Ama, ama. Ama kayak ama. Dalam mah kayak kan itu terus walék gitu nih. Nyem dalam. Ibu dalam. Apa ibu emang dalam yuk kedék karang rantawang ci? Ibu-ibu salah satu sing milih ci. Duh, ibu dini mémén cang ju masih milih cang. Tapi di ngécang liu jé, liu jé ci nyumbang kebaya. Oh, jumah cang, cang nyumbang 400 kebaya kan ajak 240 ke serati, ke yang pemangku, sumbangan cang itu 400 kebaya. 400. Sama. 400 kebaya. 400. Kuda man suara? 14. Begitu mémén cang alé cang mék bosan nyoblos nomor 1. Sing nak ni kundangan ugun pidan mulih ni mekumis tuh. Ya nanangé. Nang Dirgo coblos. Jangan-jangan memang sing nawang ci dadi calon. Tuh bukan sing ngerti tuh mau takon yo. Kadén cang gum nampingin yo milu sing nak yo tawang cang yo coblos cang gitu. Ini astungkaro nih. Astungkaro kéngkén? Tuh ci kalah tuh astungkaro. Astungkaro cang tuh kalah. Cang turut kéné tuh. Prihatin gitu naé. Tuh apa maksud? Sing, aduh, sing bisa. Cing ngoto ya, yo nah. Nah, nah. Cang keto kene lo. Wah, tawang cang ci. Yen banyak yen sing keto sangat bahaya betul. Wah, iya. Kamar mandi. Berisin. Ini botol kosong. Ah, kan. Ne daging. Ah. Eh, cicing, kalang cang kesiab. Aduh, bensin ne ke. Nah, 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 nah. Cang seken masih kesiab san, Puk. Kesiab ci masih. Ne ngodoang keto, tingal ne semeton to. Makanya ci ajak Sengap kan bo nganten. Bo. Kudu cing lapana. Dua tengah. Aduh, itu mau tengah. Bin tengah apa maksud ci? Ulen karuan jadi. Nah, tapi kan bo lakunan cang, nah ci harus to cang nang nganten, ci berusaha ngalihang cang kurenan. Daripada cang alergi, kayaknya ada cang nganten di mpok to. Ye, sing ci dadi keto, cepok-cepok nganten, nah ci to harus setia ajak kurenan ci. Cepok-cepok, baca nganten gesnya cepok, pinjapin atau tanya dia, cepok. Oh iya, ne iban ci kan sing dadi ci keto, cang ngalih kurenan. Ne kan liu ada cewek-cewek. Liu, jangan bahaya, Bu. Oh. Kanibal nak ini, Bu. Kadi kanibal. Atau lemu amah lemu. Cen lemu amah lemu. Tuh, tuh. Nak manyonyonin to no. Jeneng ci. Aduh, lemu amah lemu satu aja nak manyonyonin to. Makan kan nyah, jangan ledak dini cekap. Lo cangan kita. Sejada untuk to nak ajak nak calit nak manyonyonin. To tingal ne, cang tertuju pandangan cang rawan ci ajak cen. Ne cen. Ane di samping biang baju selem to. Ah. Kenyemne manis no. Manis. Mengingatkan aku kepada seseorang yang sangat menyayangiku di rumah. Nih. Dadong. Dadong cang keto kenyem manis. Yen cara cinta cewek keto, cewek apa dan, Jul? Tolih malu. Eh. Mai cekek saja na, Bu. Ah, ya to cewek kengken? Cenol. Cenole? Cewek bahenol. Eh, yen mau ane makacamata to, cetok. Cetok to apa? Cewek montok. Yen ke ane baju selem to, ane nekep cunguh ajak bibir. Kedek, kedek malu-malu kucing ke ya. Ada ne mangkep to, samping ibu baju pink to cewek apa? Polisi pasti to. Apa polisi? Polos dan seksi. Man yen keto ne kedek, eh, kedek ah, baju ijo ne keto. Ada keraung to. Ada keraung kedek to non. Polwan, polwan. Apa polwan? Polos dan menawan. Yen biang baju ungu ne, apa cewek apa adane? Wah, ini Honda bebek di alun-alun, Mas. Apa artinya? Dana lepek gelayung-gelayung. Tahu mati. Nak lingsir ke dianjing. Tingal ne asal ijo, biang Kedia tingal ijo. Terus topeng Sidakarya no. Sipit penyingane. Biang, biang yen sirep kiap nak mo. Wih! Yen kiap sirep nama di budang pada ci munyin ci. Seken ne, adi budang pada to. Ne baju selem ade ngaji. Nguntul nye pada ngarah to betara. Ngipi napi tiang ibi sanja. Ngipi napi tiang ibi sanja ketara ngajak bondres gede badang lah to. Siapa namanya? Hah? Ada hubungan keluarga sama biangnya? Kok sama mukanya? Hah? Biang makin kian jalis dia. Oh, ponaan. Di jalis dia masuk sekolah. Udah kuliah apa kerja? Di mana sekolah? Hah? Nok, nok, nok. Di Tabanan, nak di Cengolo, di Tabanan kan luung. Nok, panak cang di luar negeri masuk. Dija? Di luar negeri. Luar negeri? Oh. Di Belanda? Apa sing joh to? Di Amerika? Tuh, tuh, tuh. Di Cina? Biin, tuh. Ane paak. Di Singapura? Sing, sing. Malaysia paakan? Sing, sing. Masuk ja? Di negeri sengan. Eh, swasta keto bener. Dia panak ci masuk di swasta, liu mayah, Njul, adi cing ngidang masukang panak swasta, berarti liu cing ngelah pis. Cang sebenarnya seorang CEO. Aji sebenar seorang CEO yang menyamar menjadi bondres keto. Nang ci pas lebihan ngamah dracin ci non. Tapi seken masuk di swasta nak mahal mayah, adi ngidang ci masukang? Pipis anggon mayah. Liu berarti cing ngelah pis. Sing nawang. Kengken? Cang pa megae jani. Selain dari bondres pa megae ci? Pa megae. Dija megae? Kang Wang di bank. Wih, hebat. Emang ci megae di bank tamatan apa? S3. S3? Cang S1 kan sing maan megae di bank to. Adi ci ngidang megae di bank S3? Ya S1 totone sarjana, S2 totone magister, berarti doktor ci S3. Sing, perawat. Eh, yen sarjana to S1, S2 to magister, S3 to doktor, cing ngorang iban ci S3, berarti doktor cing. Apa dan keto? Coba S3 to doktor. Yang sing keto. Maksud S3 cen kén? SD, SMP, suwud. Yul. Engkén? Dija nak tamatan SD nyidang magaé di bank, ci dong awak-awak, paling sing ci yén di bank magaé dadi cleaning service ci. Jangan benar ki. Jangan salah gitu nah. Mun cleaning service sing, cleaning service tukang parkir. Akunting né, akunting. Akunting? Béh, cicing lah, orang dalam to. Sing, orang pusat. Éh, kadén ci kayangan tiga. Orang dalam maksud cai, cicing lah, jelema to ada paman ciné. Sing, sing, Pak Dé ada to. Éh, Pak Man jak Pak Dé to patuh not. Mélén cicing. Apa né mélén? Pak Dé to lahir nomor 2, Pak Man nomor 3. Nah, yén seken ci magaé di bank, bank dija, BRI? Sing. Akunting serius? Akunting di brankas, né. Bagian brankas? Bank BCA? Sing. Di bank Sing. Di Bank BPD Bali. Sing, sing. Ah, yén ia tamatan SMP paling ada. BP R. B PR. Sing. Bank ijo. Bangunan. Mun ngorang mara ci ja kapok, akunting to. To, Bo. Apa to? Aku tantan tinting tinting. Mun brankas cara munyin ciné. Barang bekas. Pemulung ci adané to, Bo. Nah, stres. Né stres. Né makané ori ngigel malu, nabuh gén gambelan. Ngigel, ngigel. Cang-cang gén gambelan atau semesan. Éh, iraga pergina ajak dulu ada penabuh ci harus ngigel, ada penabuh ané ngambelan ci harus ngabusan. Malu dija udeng ci sebenarné. Cang berpikir bajun ci kelau udeng ci selem. Oh. Tangi. Né tawang ci né ngap? Né kan bo sisan-sisan pilkada no. Oh, cicing lah penabuh né. Né Né bin inan. Nyén. To, Kang Kecé. Nyén. Pongé. Oh, pongé sing ngécék. Bener sing nyak luwung nyén kecék. Yén biasa. Yén pongé lén. Nyok nyek, nyok nyek, nyok nyek, nyok nyek. Cungih kecék. Apa, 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 apa. Apa, apa. Égal ciri ini. Adi kaé perintah to. Kan pasang kaé antem kaé keras kaé nyén. Éh, ci pedih dadiné bo. Marah-marahlah dia. Marahlah dia, borin kaé tarik malu iba bengkung. Iba bengkung adi kaé pelihan, Bo. Hah? Onén magambel. Mama, mama, gitu, gitu, kayak. Éh, ayo, ayo. Kenapa tawa? Dok, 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 dok. Dok, égén. Dok, dok, nah, nah, deh. Aduh. Bengek, not. Oh, rencana adéng-adéng majalan misi jalian ka terpal. Yén pidan ci ngigel lonarang, apa jangin ceroring, oh. Pang ada jemak ci, né gelah panitia bir botol kosong ci bang. Pang aba ci mulih né. Iya, to macam-macam busan singa to. Ngap, minum, minum. Minum lah, Cang. Né nyuh isi not. Nak pang baat, pang nyak nguntul. Gali, gali, gali. Baris gedé, baris gedé, baris gedé. Hoi. Ci masaut. Ayo, ayo. Éh, terus, terus mau majalan. Gigisang dik, cang ngomong gigisang dik. Ci ngerti nak suara cang pedek gigisang dik. Gigisang dik keras, éh, pedek keras. Nganti intip pacang igel jak belin cang ci. Iya. Iba ayu delon. Cang orang pu, ci orang air. Né malu. Sing gitu. Sing gitu. Stop. Stop. Éh, cicing, ci. Ular, ci. To ci maksudné cang orang. Pu, dong, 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 pak, pak, dong, dong, dong. Hai. Dong, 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 pak. Hai. Gedé. Lamat. Air ulung di gong. Apa lagi? Lu sing air ulung di gong. Hah? Apa lagi? Ngalih bansos? Kan air masih. Bungut. Ci ngerti bansos to air? Apa? Aqua-aqua kan? Siap. Cang nak sing daé baris gedé, né igel cang baris basang gedé. Né kan nyak luwung, ci baris né. Né ma tuk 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 tuk. Ayo, pakedék pasangan mulih, nah. Pakedak pasangan mulih, nah. Oké, pakedak, pakedak, pakedak gitu san. Dong, dong, deng, dong, deng, deng, dong, deng. Upak, upak, endong, ia mantas-tasan. Ngaji sing lama, aji ké sing. Tung tung deng. Duk, duk, dek, duk, dek, duk, dek, duk, dek. Inggih ida dané sami, mari kita simulasi pencoblosan calon Nyoman Ardi bersama. Niki, kembali, ya. Dulu, simulasi pencoblosan calon nomor urut 1. Kalah, kalah, kalah. Cicing, tidak onyo cicing. Adi nyak patuh gending cara nyoblos pidan to. Iya, bang ngamel-ngamelan tekan. Bener. Ci ngigel seken, é. Igel, igel, bagaimana gamelan? Usah apa sing ngigel? To kan len nak contoh dong. Mara contoh to. Mara contoh. Ci ajak dua, ci kal ngemang igel. Ci ajak dua ngigel. Ci kija? Cang ngalih Ida Betara Wisnu malu. Éh, sombong ngalih Betara satuan ci. Aku kan. Cang mendak malu kejep. Apa? Apa to? Ngalih yéh. Air. Sekenang Panjul, jani mengigel lah. Oh, pang seken kéto, pang sing pocol semetoné ngamelan. Hai, cara sayang surat ma jeneng cinon. Sekenang. Héi, héi. Kira-kira awan yang mati. Good, good, good. Lebih gending ci. Lebih ci. Dija ci man tabuh lebih to. Éh, Kapuk jé. Mati. Éh. Nak kéné sebenar. Kéker. Cang ukon ngidih yéh no. Begitu. Sing ada. Oh, tenang, tenang. Kontol yu yéh, masa sing ada. Dija ada. Yéh, betén, Pak. Busan tawang ci, bang jaja kotak, kotakné gedé. Jaja telu kan. Ini. Apa? Biu, godoh, jaja lapis, kacang kapri. Biuné tawang ci. Nggih. Nyak ba kéné godoh, nyak ba godoh biu. Nggih. Biu batu. Ci sing, katos not. Ci sing ngerti to. Énggén. Ba ingko bang ini dija ten nuk ini penyangra di Cengolo sing cara jumah ci. Man jaja lapis tipis saja. Apa anggon motong to silet. Nak ngirit jadi jumah to gara-gara ci ba. Bén gara-gara cang jek to ké petang ci. Nah. Jani kéné naé. Kéngkén. Jadi raga né tugasé raga adalah maéh yadnya di Beji Taman Sari. Yadnya? Éh, kal ngalih yadnya ngalih isin-isin alas. Anggon nyangkepin yadnyané. Nyén mani disan pang nyidang iraga ngelébang bé. Bé simbol ané madan Matsya Awatara, keseimbangan alam semesta ketika mengalami guncangan Tuhan turun ke dunia menjadi ikan menjaga keseimbangan. Yén nyidang ngalih kekua. Kekua lébang, karena itu adalah simbol daripada Matsya Awatara. Kekuané. Né lébang di, kekua lébang di tukad di dija, makala pidan nak zaman pidan kenapa tukad misi empas né? Kenapa? Karena né lébang kén penemu-penemu pidan nak ngaé beji pang mimin manis seimbang bumi. O to wajib empas. Ada kedis. Harus kedis. Lébang kedis karena kekua simbol Bedawang Nala. Kedisé? Bé simbol keseimbangan. Kedis simbol kebebasan. Langsung di pasung, las pasung, lébang kedis. Kedis apa simbol jé? Penghormatan Bapa Akasa. Bebas. Kedis prit. Yén nyidang. Kedis prit. Aduh gitu. Yé to né paling luung. Karena to kan nyidang nyetop segala sesuatu. Adi dija ada kedis nyidang nyetop sesuatu. Coba ja tukang parkir tepuk, prit. Stopan. Éh, munyin pluit to ya. Kedis, Bré. Jani ada tiba-tiba léh ajak ngayah bekejang. Oh gitu. Yuk, langsung ka alasé né. Langsung ka alasé jani. Nah, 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 nah. Jadi, tiba-tiba Laksmana. Daban Sengap. Wih, joh, joh masa alasé joh. Joh saja. Kadi tumejang ngelan pemargin Sengap to. Ada nak istri teka di tengah alasé to. Béh, béh, saja, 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 saja. Alih, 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 alih. Wih, joh alasé joh. Kagiat. Bah, bah, bah. Ngap. Kadén mesekan penontoné. Warna mani, maksudnya? Mesaka besik budal. Karena buin mani kal melaspas to. Walah, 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 jalan, jalan.